I'm not sure if that's easier or harder in third person, to be honest. Really don't know.